Pathian in hun pha ei pia, tu'hin ka chawlni thiangtho te, a biakbûk thiangtho in a kikhawm khawm kit in lai, Sunday School pa ka bawl hun a han ding e. Tu'hin, kan gim kam sang program te, Pathian hun kawksanna, en ei pe ding u tai nu, a man ding ta program ni. Sena le sangmaina ka mang lei puitu ka pe pula ka mang a Pathian, ka kipak ui nangma'n hun pha te la hun long sa ka tu le la chawlni thiangtho, bangma buaina te um lo a, la ko chuam te, tu zingkal a Lalpa hun bul te haw pan thei ta ka mang lei pui ziakin a masa pen in la tu in kipak in kipak thu ka hung gen ahi. Lalpa ka hun bul te ka hung pan ta va program ma Lalpa chuangtute zosia bangma buaina um lo a hun te haw hoi tak a ka hung mat theina ding un le la panpina ka hung don ahi. Tu zingkal hun a ka Sunday School ei lâk piak ding tu ngei tak le nangma'n hung dinpi inlang a hung tai khawm Lalpa, dawkan a kichute â ding ah, phatchuamna tamtakte tawh Lalpa, ka in lamte haw ka hung kisot kit theina ding un nang in thugentu le nangma'n hung dinpi a, a kingaituana a kisinsakna khel lam ah nang in hung dinpi dingin le la panpina ka hung don ahi. Ka hun bul ka hung pat teu hi Lalpa a tawp tiang a buaina bangma um lo ah ei zawpi dingin la khut ah hung kikolsak in a thisan man tamtak ei tan ka Lalpa doi tak Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Pathian chawihoina la panina sa khawm leng. A chang chang le ka lungngai a, a chang chang le ka kipak se. Lo um a le lo um lo a, ama khut in ei pui zing hi. Ei pui zing hi, ei pui zing hi. Ka gitlote ngaidam hi'n ti, ka thi kun ti in zam lo in, Jordan lui gal chu kai tang ka. Ei pui zing hi, ei pui zing hi. Bangkim ka nei zosia chung a, lungngai lo in kipak ing ka. a ei pui nung chu, ei pui zing hi, ei pui zing hi. Khawvel ah thil ka hi zaw i, ka gitlote ngaidam hi ti, ka thi kun tin in zam lo i, Jordan lui gal chu kai tang ka. Ei pui zing hi, ei pui zing hi. Chun ei lungsiatna lawm hi, gen sâng in ei lungsiat, a gen sâng un ei lungsiat zaw. A lungngaina a ngai thei hi, da um thuk in a kingaito. Kumkhua i hinna dingin, gen sâng in ei lungsiat, a gen sâng un ei lungsiat zaw. Chawihoina la i sak chu i chan chun lungsa put tin u. Tu'hin Bible simna i nei piak ding Nu Nemthinhat ama hun kilâk ta le phan i. Tu zingkal ah Bible sim ding Nu Nemthinhat a la helo kha la diu ken le chu, mimal ah hetsakna ka vak nei pua. Le he ding ah ka koi a, le hung tai lo intin. Kai theilona ziak hi um thei chet chet sek a, nang a dang kiguat thei chet leh hoi ding hi, zia kha tu kipat ah mipite'n i het ding hintin. Tu zingkal a hin puan ding neucha um a, kikhop vel phat leh local committee-te kha genkhawm ding poimaw tamlo um ziakin chomcha meeting vak nei le hin, hantin chun tu tha hi Pa Lamkhanlien, Khuangpu pang ahi, ama conduct a hung pang tâk ziakin ama thasâng in Pa Thansâng tawh Pa Songvel, thuthak masia amau in kikhopna hun zosia Khuangpu ei malat piak zing ding ahiu ti chu kihetsak kit intin. Good Friday, Easter Sunday, Palm Sunday program le kisiam zo ta. A vekin le hung sim dan ka tin, a hung tung masa pen ding 13 April 2025, Palm Sunday a ding hung sim thang ka. Palm Sunday zingkal kikhop 10:30, hun voptu Pa Lamkhanlien, hun hongtu, pauchapna neitu ding Nu Ngaihoi, Bible simna nungâk Neihoi, thupuan hun a um le pâkna la nungâk Taithiannei, thugentu Upa JS Kailal, local chairman, hun khâkna leh thingpi latna Upa Kaitinthang. Nitâk lam ah hun voptu Pa Lamkhanlien, hun hongtu Nu Joikim, Bible simna nungâk Hatmalsawm, thupuan hun a um le pâkna la Evan James, thugentu Upa Kaitinthang, hun khâkna leh thingpi latna Upa JS Kailal. Program hi neucha a kisukhial khat a um a, zia chu bang hem i ti leh, Sunday zosia hin thawlawm thilpiak um ding ahi, zia pen a kisulang kha pua. Zia kha Palm Sunday hita inlang, Good Friday, Easter Sunday hitaleh, zia ni zosia kha thawlawm thilpiak lâk kawmna um intin, a lântu di kha conduct in a hung guat kawm ding ti hi. Chun Good Friday dan phat leh zia program hi insuan tin a hung kihawm ding ahi. Zia pen a kisukhial pakhat um nalai a, tawp lam ah khan Good Friday thugentu Reverend L Khupboi, Executive Director EOC kiti pen kha Executive Chairman a kiti kha, zia kha dan phat leh program a hung kihawm phat tak leh Chairman kha Director in a la sâng dingin i vak kihetsak ahi. Program la kipin zo ta ngal a, vak suk thak thak leh buai um a ziak a chun Executive Chairman kiti kha Executive Director a la theng dingin ka kihetsak ahi. Zia tu tuin ka le kihetsak thei phan. Tuin thawlawm dawlna nei ding hi, thawlawm ei dawlpi ding Pa Boipu leh Pa Damsiam kha thawlawm ei lâk khawm inla, a lân dingtu Upa J S Kailal. Sunday School hina tuktan nitâk lam dan leh hun tawp lam leh hotupa pe dok ding hi ziakin nitâk lam program le sinthâkna nei ngal ing ka. Pathian ni nitâk program ahile puitu Mr. Lamkhanlien keima hing ka tin, hun honna pauchapna Nu Kimlunting, Bible simna Nu Kimmary, thupuan hun hintin, pâkna la Upa Genlal leh familyte hintin, thilpiak lântu Upa Paulal, thugentu Upa Kaitingthan, leh hun khâkna hi ding ahi. Pathian ma kuan in pausak hitiu. Lalpa, ka Pathian u, la hepina'n kamau lei pui zel a, tuni la thawkit ni lopi tak maite mu leh chang dingin lei doina lai a kochuamte kamau lei pui ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen hi. Lalpa, tu zingkâl hun a hin la pulpit a hin thawlawm jat chuam chuam chawikhawm in a hung um kit a, zia hung chawitute zosia hi nangma'n lei lam la malsawmna jang vuk ah la lalgam nasep nopna lungthim le pek dingin la malsawmna ka hung dotpiak ahi. Tu zingkâl hin Lalpa, puanthaite le la pulpit in chawidaw in a hung um a, zia lo bawltu leh hun bawltute, nangma'n Lalpa, a hun a hun ah nisa gawtuite, la pia thaigate kitup tak maite, mu thei ding ah nangma'n a susia thei zu leh va lak la ganhing lak ah la venbit piak ah tuni nangma hung pe thuk thei ah la malsawmna la piak ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen kit ahi. Nang in Lalpa, a nei nâk laiteu haw etkol piak inla, a susia thei lak ah venbit piak ah, a tam zaw sêm ga sua thei dingin nangma'n venbit piak dingin la malsawmna leh la venbitna ka hung dot piak ahi. Tuni hung kichawi khawm thawlawm zosia hi Lalpa, nangma'n la lalgam kêkletna ama ama panmun chiat ah lawk tak ah mat ahi theina dingin la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu min in ka hung lân ahi. Amen. Sunday School te hun pe dok di ta, min lamna kha WCO lamkai kha Nu Joy Kim hung lam piak inle chin, A masapen in tu zingkâl Sunday School zil zawm kit thei ding ah hun pha ei petu Lalpa lopina chang ta hen lang. Tu zingkâl ahi Sunday School hi kei lâk dei puai ti hi i he chiat u. Ahinla, Pu Liana leh kochuam puipute doisakna jal in zia mun hi kei lût thei ding a hung ding ka hi ti hi a thu masa ka vak gen nop hian lang. A masapen in Sunday School hi a chawmkim thei pen a i lâk leh a hoi a, mipi le lam ta i mut suak un le hi a chawm thei lam ah gen dingin kisingsa i tin, tuanthu tawh bang ahi ziakin gen zung zung ah a poimaw bik deute kha kimchâng deu ah vak gen ah zo zing thei dingin kisingsa i tin. Hun masa khan ka lâkna masak ah khan ka sukkhial um a, chângvop zil ding pen kha hemil in omission ka la bawl kha, mipite kiang ah ngaidam ka hung don ngen la. Awle, bangcheng hita hen la hile le i hun patna dingin Upa Paulal in Pathian puihuaina leh panpina zil lai u i don theina ding un Pathian kiang ah panpina i dot piak dingin Upa Paulal ka vak chial hi e. Pauchap i tiu. Lungsiattu Pathian, zangaina dim ka mau ei puai, danglam ngailo kikhial tik ni neilo, hun sin a phat tin ah la hepina'n ei zang uh zing a. Aw Lalpa, tuni zingkâl hun a le Sunday School piting a hung la kit dingin ka kisingsa ua. Sunday School hotu le Lalpa'n a mun lût thei ta um ziakin le la kiang kipâk thu gen uhi. Tuni zingkâl hin bung lina hung gen ding ka hi ua. Zia la thu la chanchinpha Israelte gamtiam zuan ding ah chiana chanchin haw zosia hi ziltialtu kipat a ngaitha ding ka hi ua. Dawkan thute zosia leng hoi tak in ka lungthim sung chiat ah lungthim tai tak mai in la chanchinpha ka nêk lût theina ding un thupi gentu pat ah Lalpa, la chanchin thu ka ngaithâk ding thaw zosia leng in, ama'n Lalpa'n kipâk la thanuam tak mai gen thei a nang in pawl thak ah thagau nang in umpi ding le la panpina ka hung don hi. Ka hun zosia la hun palsak in ka Lalpa dei chu Jesu min ka don hi. Kipâk um a, Pathian khut ah kikolsakna i nei zo tau a, tu'hin i zillai u lût ziang dingin thudang tampi genlo in i zillai u lût ziang dingin kisingsa i tin u. Tuni zillai ding ahileh la het tâksa gual un Gilgal ah hetzingna suangphu ti ahi. I zillai sung un a cover ding hi bung 4 châng 1 a pat a 24 chan hintin, zia ban chun bung 5 châng 1 tiang i gâl kai ding hi ti kha a masa'n he leu hin. Chun châng vop ding ah hin zia a kisutna hin bung 4 châng 24 a ti. Zia pen hi a kisukhial hi ding ahi, sukhial um nek nek ding e zia. Sukhial um nek nek haw chu lei het dan dan in correction bawl zel hitin, a dik dan dungzui ah, i mu dan lei het dan dungzui ah, chi to zel dingin, gen to zel dingin kisingsa hitin u. Bung 4 châng 23, zia kha 24 kha 23 in correction bawl le chin, kipâk um intin. Hung sim thang ka, Lalpa la Pathian un malai ah tuipi san ka gâlkai masang seu a tuk tan gual ah khan, Lalpa la Pathian un Jordan lui tuite chu a gâlkai masang seu, Jordan lui tuite chule la gâlkai masang seu lam ah âng un a kantansak in, ti ahi. Zia hi kuan kuate kiang ah gen a hem ti hi hetchian theina ding un, Israel upate zia tuipi san gâlkai lai ah a la dam laite khan, khangthakte, tuipi san hilo ah Jordan lui tui a gâl, pal gâlkaite kiang ah a kai nung u tuanthu a la sut ua genpiak ding thusim ahi ti hi neukhat ngaitua zing kawm in, hileu hin a zil leh a het kha, a baihat kha le bailam dingin ka gingcha. Gilgal a hetzingna suang phu pan tai ti. Châng khatna, bung 4 châng khatna hin Israelte'n hun sawt pek ah pat a malai ah pat a ngâk la ma mau, Lalpa'n a tipiak gam lutna ding ah chun Jordan sualam gam ah hin, mun dang genna khan Sitim ah hin a la kikul ua, zia tak ah hin tha tampi a la châm ui ti he. Tu'hin Kanaan gam taktak, Jordan lui pal gâlkai in Kanaan gam sung taktak chu a keng ah chuan lut ai tau ti hi zia tak kipat hin mudok thei hi. Châng 2 le châng 3 ah hin Joshua'n Pathian thupiak in Israel phungtin a mite kha pakhat, phung khat ah pakhat chiat kha a têldok a, hete kha a poimawna mun ah Pathian in a matchâk ding a têldoksak ahi. Ziate chu Jordan lui kang tan a kipat ah khan a lui lai lung tak ah thiampute chotna mun ah khan suang 12 a la dok ua, liangko in a padok ua. Zia suang 12 chu dan leh a gibu ku Gilgal ah kha ngatha in Joshua'n hetzingna suang ah phu ding ahi ti kha châng 2 châng 3 kikâl ah i vak het ding un i vak sulang hianla. Chun châng 4 châng 5 hin zia phu ding suang chu têldok, phungtin lak ah pakhat têldokte chun a liang ua, a padok pan tau ti ahi. A dang thupi tampi a um pua. Chun châng 6 leh châng 7 kikâl hi suang 12 um zia a genna hi. Zia hi hitin neukhat i vak gen zawi deu hitin uh. Bang ding ah Israelte chun Jordan lui kipat suang 12 a puakdaw uh ahi diam? Zia suangte chu Israelte â ding ah teptena hi ding ahi. Tunung a chateu, a chateu in, zia suang hi bang etsakna a hem? ti a dot phat ua leh, Lalpa la Pathian, Lalpa thuthung thingkuang ma-âng in Jordan lui tuite chu a kang tan ti la chateu la hina ding uh ahi. Lalpa'n thil lopi bawl Israelte, Lalpa thil lopi bawl Israelte'n hetzingna ding uh le hi. Pathian thuthung thingkuang phâkna tiang tiang khan Pathian thilhitheina amau a pui zel hi ti kha a kilang chian ma ma a. Zia chu a hetzingna ding uh le Pathian thiampute'n Pathian bawm a zawn ziak ua Jordan lui lai tak a din ziak ua khan Jordan lui kha sualam in kitingkang in sâng tak in a kisia vung hi ti le zillai masa a he tau a, zia kha thuthung thingkuang mang ah Pathian thilhitheina kilatna hi. Zia ban ah chun a kihilsawn zel ding uh chun zia thilmak a bawl chu Pathian in thilmak bawl thil lopi chu a khang a khang ua tunung leh a het zing theina ding uh kihilna a mat ding uh doina la gen ahi. Chuleh zia suang kiti hi suang a poimawna hi en le, suang poimawna i nei tam ma mau a. Suang hi hetzingna ding a mang ah zikthaw in la zikthaw lo hile le, suang thum in la suang pêk hile le, muntin a la phutte hiu a. Zia gual chun Israelte'n le suangphu tamtak, Memorial Stone ti le dan ah, a la phu hi a um a. Thuthunglui sung ah zia kimute chu a poimaw bik deu hi vak gen i tin, Joshua bung 7, châng 26 a gen pen hi chu leh, Akan thil sukhial ziak a, a selupna mun a suang kitiang vumte kha hi, a kiphu khel lei pua, zia pen kha sia lam ahi. Chun, bung 24, châng 26 leh 27 ahin, Joshua bung tawpna pen ahi ta. Zia tak ah hin Joshua'n Israelte â dingin amau puihoi ding ah kikaihuaina ding uh dan a la dawn piak a. Zia la guat piak dan kha Pathian lekhabu dan in a zik lut a. Gangpi phung nuai in zia suang kha hetzingna suang dingin a la phut a. Pathian in Israel mite kiang ah thugen zosia kha het chiat ui ti hetpitu ding ah zia suang kha la phu hi a poimaw ma ma hi. Chun, Genesis bung 28, 18 leh 22 kikâl ah hin bang i mu em i ti chun, Bethel ah khan mangmak tak mai a zan giakna'n Jakob in a mu. Suang a khat châk lai ah khan mangmak tak a mu chu bang hem ti chun, vansawlchâk kum suk leh kal to a mu. A khat law phatin, zia tak hi chu aw, van gam kot kha ka hi hen, Pathian mun thiangtho ahi ti het phat khan zia suang kha sathau a sun khum a, tak khan a phu a, zia kha Bethel ti chu Pathian in ti in a la vo ahi. Chun, Jakob suangphu kit ma pakhat chu Genesis 31, 45, 47 kikâl ah hin i mu kit thei a. Zia ah hin bang suang a la kiphut em i ti chun, a pu hi ngal, a talpupa le hi Laban khan a gûk ah la taisan ziang ua, zi leh chate zosia pui mang ah, ganchate tawh la kitawl mang phat ua khan suakte pui in, a nung kha la del zui a, Gilead tâng gam ah khan a del pha, a lungna ma ma hi ziakin, a chung ua khut thâk ding kha la ama kipat piangte ngawn ahi. La gancha hile kei a pat ahi, la zite la chate hile kei a pat ngen ahi, a ti. A lungna ma ma hi ziakin a khut kha Pathian in a tuk tan piak a. Jakob kiang in a sia leh pha bangma gen kin tin Pathian in a kham ahi. Zia chun, zia tak ah chun agreement a bawl u, a pu tawh agreement a bawl u, suang tampi a tiang u, pu tawh zia hetzingna ding ah chun amau pu chan kikâl ah, nang suante leh kei suante'n le zia tak kân tan a hin thunok bau tam bawl dingin kân tan pua ti, kilungsiatna jal ah chu kân tan thei ahi ziakin, thunok bau tam bawl ding ah kân tan lo dingin ti in, hetzingna suang kha a phu ahi. Chun, Samuel thotkhatna bung 7 châng 12 a hin Samuel in suang a phu, Mizpa leh Jesana kikâl ah suang phu kha, Philistinte tawh kikâl ah a kidonau Lalpa'n a zawsakna hetzingna dingin a la phu a, Lalpa'n zia tiang hin ei panpi hi ti hetna dingin panpitu suang a phu a, zia kha Ebenezer a sa ahi. Tabang chun, zia tak ah Mosi in, Mosi in ka ti, Joshua'n Gilgal, Jordan lui lai lung tak ah suang phu hile um zen ahi leh Memorial Stone ahi. Ti kha vak hetna dingin zaw hi vak gen bei la pui hen lang. Chun, a ban a chia zel i tin u, châng 8 leh châng 9, bung 4 ngawn ahi, a bung hi gen zel ta pua'ng ka tin. Joshua'n thu a piak dungzui in Israelte hin, Joshua hi Pathian bêl guat ahi, Pathian in a guat ahi, Mosi thasâng a ding ah, ti phat khan thumang tak in a kipiau a. Zia a thumatna gau chun Kanaan gam, mêlmate hat tak tak, lian tak tak, thilhithei tak tak, a tam lam a le amau â ding ah, a va kipepi, dizizang le hilote kha, amau a ti maw zo in zoi thagawp ahi. Thumang kileu zia tabang ah khan Pathian in amau puipiak lo ding hi ti a kilang chian ma ma a. Chun, a thumatna gau ahi. Zia ban ah chun Joshua'n thu, zia tak ah hin, Jordan lui tui a kan nung ah khan thiampute kha lui lailung tak ah dingin zia tak mun ah chun suang 12 Joshua'n a phut kit a, zia suang 12 chu tui leh lai tak ah ding ah chun mu phâk ding ahi pua. Jordan lui hile lui lian talo himaleh, kile le lui lian pawl ahi. Zia kha khawkhâl lai a hung kan tak ahileh chu zia suang kha hung dawk sek a, Israelte'n a mu zat uleh, zia tak ah Pathian in thil lopi tak, thil mak a bawlpiak kha het zingna ding ahi, ti kha i vak gen nop hi hen la. Zia ban ah chun zia suang chun Israelte dingin Pathian a gin um zing hi ti le a sulang kit ahi. Chun, châng 10 leh 14 kikâl ah hin hitin, Hilchian bu ah hin hitin ei gen piak a, vak sing lam hi hi, ka tin ka mu dan le hung gen ing ka. Joshua bung 4 ah hin thil a vêl ah kigen a um hi. Khatna chun Jordan lui ah kipat kipawtdok suang 12 um zia. Panina chun, Roman number nina chun lui kânna, châng 10 leh châng 14 sung ah hin Israelte Jordan lui kânna chu a vêl in a kigen hi. Israelte Jordan lui a kânnau leh Pathian thil lopi a bawl het zingna ding ah suangkhu a bawlteu chu a luldan sukna ding a vêl ah kigen ahi, ti in a gen a. Zia hi ka en veng veng a, vêl li vêl nga ka sim ahi ziakin, Jordan lui 10 leh 14 kikâl in Jordan lui kânna leh suang kipuak lona hi ka mu pua, zia hi a kisukhial ahi aw ka ti. Jordan lui kâng tanna hi châng 8 ah khan a gen a, châng 8 ah khan a gen a, chun châng 20 ah khan a vêl gen kit a. Chun, hilo, kâng tanna hi châng 7 ah khan a gen a, chun 23 ah gen kit ahi. Zia hi a vêl ah kigen ti pen hi, ni vei kâng tan tina hilo in, zia thu chia lai zingkha tu leh chau hetsawmna ding ah pu leh pate'n a gen sawm kitna ding ah hin, a thugen kha gual gual ah kirepeat kit mai ahi ti kha i vak gen nuam a. Zia ban ah chun suang 12 kipawtdok kha leh a vêl a vêl ah kipawtdok kha gual in a ngaithei inla, a vêl a vêl ah kipawtdok hilo in, khatvei hung kipawtdok kha a poimawna ziak ah kigen sawm kit mai ahi ti kha i het dingin ka vak gen nuam a. Chun châng 10na ah thiampute Jordan lui kân lai, Jordan lui lai tak ah tak in a ding den tau ti hi. Zia hi Pathian thilhitheina kilatna hi. Jordan lui kha thiampu thingkuang zawnte khan a lui tui kha a chot le chot leng in kâng tan chot a, sak lam in a kiting a, tuipi san kân dan tawh a kibang deu pua. Hi chu kikhiatna chu a nuai lam kha a ti khan a luang mang a, a chung lam khan lui tui kha ko bang gual in a kiting tan sâng tak in a kisia. Zia lai masa ah khan a sân dan kha kilometer 482 hial a ti. Chuvang Himalay tâng khu kilometer 1 a sâng zo lo, khawvel tâng sâng pen 482 kiti chu a sân di dan mai chu lenan le a sâng a leng pawl khu le va bang phalo mai thei hiu a. Zia kha bang a hem, a Bible ah pat chet ahilo ziakin a source kha bang a hem, misinterpretation khat um khai de aw ti ngaidan ka vak nei thu ahi. Zia kha sui theite'n la sui unla, khoi pen chu a dik pen ahi diam ti kha sui tuak mama hi ti le ka vak gen nuam ahi. Chun, a ban ah chi zawm zel in tin 11 leh 13 kikâl ah hin Jordan lui a kai nung un chun Pathian bawm kha mipite ma-âng in a chia kit zel ahi. A chia kit zel a, zia ah chun Joshua kiang ah hung kitiam a um a, nam thumte kha, Reuben, Gad leh Manasse phungkim khat mite kha, sualam, Jordan lui sualam ka gam kai kha lua nuam ahi ziak un, zia luana ding un Joshua'n a tepte kha bang a hem i ti chun, Kanaan gam lâkna hi zo fel phot u tin, la unaute la suapite gâl hung dopi phot in la tin, zia zaw kei phat chuleh la zi la chate tawh i tak mun chu lua thei ta'n lau, a ti piak ahi ziakin, a hun a tin nailo ziakin, gâldo mi 40000 a hung sawl ua, Jordan lui tum lam kai dopi dingin a hung sawl lau hi, amau le chawlna thei bik lo hi, ti kha i het ding i vak suklat hi'n la. Châng 14na hin, zia ni chun Israel mipi zosia mitmu in Lalpa'n Joshua chawihoi tai. Bung 3 châng 7 a gen gual ah khan, Lalpa'n a tiam hi a pêl ngai pua. Zia ni ah chun Mosi mang ah, Tuipi San lian tak mai, thupi tak mai chu kangtansak ah, lei hul ah gâl kai gual u khan, tuni hin a puitu Joshua mangcha khan Jordan lui kha kangtansak ding ahi, a kangtansak hi ti kha le mu thei hi. Zia kha Pathian in Joshua a chawihoina hi. Keima têl ngei la hi a, la hi mipite'n a hetna ding uh leh a hung zau ah la thu lâk theina ding un mu thei in, nangma mangchan thilmak bawl ding ka hi, ti in Pathian ngei kha la kitiam ahi. Jesu puitunna chu hi. Châng 15, 18 ah hin, Jordan lui a pangai a luang kit ti hi mipite ma-âng ah tong 2000 a chia ding ti ahi maw. Thiampute leh thuthung thingkuang zawnte kha tong 2000 chu tulai kilometer equivalent ah chun kilometer 1 tawh kituak ah a gen ahi ziakin, a kikâl uh kha gap bangchan um ngei ngei ding ahi. Pathian leh mihingte kifiat dan kha a suklatna le hi. Zia ban ah chun ama cheng ah khan, a masang cheng ah khan, zia thingkuang zawnte kha mipite ma-âng ah masang pek ah chia teitei hiu. Ahinla Jordan lui a tun tun u hin a lui kam ah, a tun u tui a chot u khan a kangtan a, lui lai khan a ding den char char u. Hi chu bang ziak hem ti chu Pathian thilhitheina khan Jordan lui kha a nang tan a. Zia sungsia khan numei chapang leh ganhonte leh bangmakim kha gâlkai ding ah Pathian in a lem guat piak hi. Kinaw tak in a gâlkai zung zung a, nunung pen gâlkai zaw khan Joshua'n thupiak a pe kit a, thiampute khan Jordan lui kuang kha hung nusia a, hung pawtdok ta ding thupiak a khan, ama gual gual khan a hung luang mat kit a, Jordan tui kha hung luang mat kit ahi ti hi, zia tak ah hi a vak gen mat pen chu hi. Chun, neukhat i vak focus nuam chu 19, 20na hi, neukhat bang khat deu hitin, Gilgal a hetzingna suangkul ti hi, tha khatna ni 10 tin ni, Israelte'n Jordan lui a kân niu tha khatna ni 10 tin ni ah chun, tha khatna ni 10 ni, tin ni ti hi, ei mat dan chun ei calendar ah chun tha khatna hi January ahi, January tarik 10 tina ding tawhbang in ei lâk dan in lâk thei intin, ahi ziakin lah amau in a calendar mat uh hi Hebrai calendar ahi ziakin ei â tawh kibang het pua, a hun hi le a kibang lo ahi. Tha masa pen, kum khat ah tha masa pen chu Israelte'n Abib tha a tiu a. Zia Abib tha kha chia to zel in, Babulon sal a tân u, a tân nung u pat a tâng, tân nung sâng u kipat khan Abib kiti kha Nisan in a hung sâng u. Tu tiang ah hin Nisan tha a ti ven tau ahi. Zia Nisan tha chu ei calendar hun tawh bang tawhbang in a kimil, vak mil tuak ta le hin, Nisan tha kiti hi ei calendar ah, Gregorian calendar chun mid March tawh mid April lâk khawm ah, hun lai tak hi. A ziak chu March leh April thalai hawl tina hi chu. March 15 kipan intin April 15 tiang, zia kikâl sung chu Nisan tha tawh kituak ahi. Zia sung ah chun Jordan lui hi a gâlkai ui ti ahi. Ahileh zia hi bang hem i ti chun, a hunbî hi pêl lo ah Pathian in a hunbî hi chot suak chat, chot khâk chat, chat chat sak ahi ti a kimu theina ding ah khan, Pharaoh nuai ah sal a tân lai u khan, chiakân kût a la mang u, chiakân kût a matna ding u khan, Zia chiakân kût ding ah belamno a matna ni uh kha, Nisan, a ni sawmni, zia ni ah chun Jordan lui hi a kân tam sek ahi. Chiakân kût kha Gilgal ah sawm leh ni, ni sawm leh ni ni mang ahiu ti kha geldok thei khat chu hi'ntin. Chun, zia chiakân kût hi anniversary a tiu a, zia anniversary hi bang tawhbang anniversary diam ka he pua. Zia hi Jordan, Aigupta gam a um mu a hung pawtdaw kipat ah Kanaan gam a lut sung hi kum tampi kivei a, ziak chu thalêk a vâkvai sung kha leh kum 40 veng veng ahi. Zia masang ah khan chiakân kût a mat uh hi record Bible khat le um lo maw. Ahileh zia anniversary hi a bangzat ding lai gen ti chu i gen thei pua. Dan leh, kum nuam leh gen nuam a um chun gen khawm thei intin, kikum to thei intin. Ken le chang tak in hi tawhbang ahi ti hi ka gen chian thei pua, ahinla anniversary kiti pen hi kum khat ah a hun bi chet chet kha a hung tun kit ni ti na mai e zaw. Zia kha, zia tak ah hin a mang u, Gilgal ah hin chiakân kût hun bi kha thupi tak in a mang ui ti i va mu thei hi. Chun, 20 na chun Joshua'n Gilgal ah chun a phut ta ti, zia suang a puakteu kha Joshua khan Memorial Stone ding ah chun Gilgal ah chun a phut ta. Jordan lui a kân nung u a camp masa pen chu Gilgal ahi. Tulai pau tak in vak thil hin a base camp ahi. Zia Gilgal poimawna hitin vak gen kit i chun, Jordan lui, Israel, Joshua'n a dam lai ah sakhaw mun poimaw pathum a lâkpite hi vak sulang i tiu. Gilgal hi a khatna hi, Gilgal a lâk zaw hin gâldokna ding ah base camp in a mang u. Zia kipat in Jeriko kul kha le thupi tak in a sukim mai ta. Zia ban ah chun a poimawna panina kikhat chu ahileh Gilgal ah hin zek a ni veina dingin a tan u. Thalêk ah kum 40 a vâkvai sung u khan khanglui upate zosia zek tansate kha thi mang zo ta, khangthakte khan zia zek tan sung u khan amau ceremonial chawn leh khante kha a zui talo hi. Ziak ah chun zek nasan tan lo khan nichan kha la um u, a thak tak in suangel chancha siampiak in, zia Gibeath Allot kiti, Gibeath Allot kiti tâng ah khan mipite pui in zek a ni veina dingin a tan piak ahi. Zia kha tekte thei hi, zia tak ahi, zia tak mun ahi. Chiakân kût thupi tak a mat kitnau le hi. Chun a panina ding ah chun Silo hi ahi. Silo hi Joshua bung 18 châng 1 ah khan mu thei intin, zia tak hi ahi. Silo hi tampi ka he pua, mun poimaw ahina chu Pathian biakbûk a zâk tai ti kha hi. Pathian biakbûk umna mun ti le hin a chawmkim in hi mai intin. Chun Sekem hi hi, Sekem hi ahile, zia tak hi ahile, dan a i vak gen tâksa gual ah khan Joshua'n Israelte â ding ah kivaipuakna ding dan, kekholna ding dan a siampiakna kha hi. Pathian lekhabu a la ziklûtna mun le hi. Zia tak ah khan suang a phut a, tekte na hetzingna dingin zia Silo mun khan sathau nu in hetpitu suang a ti ahi. Zo lai tau. 21 leh 23 kikâl in, zia Jordan lui kipat suang kipawtdok ah Gilgal mun kikhut pen hi i la gen tâksau châng, châng sagi kikâl a la gen kai ta. 22 na hi a tawpna pen ahi ta. Bung 5 châng 1 a zo ding u. Jordan lui ah Pathian thilmak bawl chu Israelte'n lui a kânna ding mai u kibawl ahi pua. Israelte'n Lalpa Pathian kumtuang a lau zing chian ding uh leh, lei chung a nam zosia'n Israelte Pathian thâk dan, thil zosia bawl thei dan hetna ding uh ahi. Lalpa thilmak bawl, thilmak bawl thei Pathian dang a um ta ngal in. Zia hi tulai a multipurpose ti gual le dan a tup lungin khat bek hilo in Jordan lui kânna hin tup pani pathum a nei a. Hi chu bang a hem a ti chun Jordan lui kânna ding kha a masapen a poimaw tup lungin tui ta hinla hileh, a panina ding ah chun namdangte zosia'n Pathian khut thahat ah Israelte a pui hi kuama zaw thei lo ahi ti a het a launa ding leh, Israelte'n le Pathian hin a puitu kha kumtuang a lau zing theina ding uh Pathian in a thilbawl hi ahi. Zia ban ah chun, zia tawhbang ah thilbawl thei hi Pathian dang himhim, mihing lei chung ah van khup sim nuai a lei, mihing umte'n Pathian a biakteu hin zia tawhbang bawl thei chu a um puai ti hetna dingin zia hi kibawl ahi ti kha i vak het dingin vak gen kit hen la. Bung 5 châng 1 a gâl kai tin u, Hatchungnung Pathian khawvel a sung ah thil um zosia siamtu a thilmak bawl thu Kanaan mite'n a het phat un a lungthim uh timaw zo in, tha leh zung le nei ta pua hi. Kanaan mite â ding Israel chu la um leh, la um kham le hilo ding ahi, himaleh Hatchungnung Pathian Israelte a umpi a panpi ziakin Kanaan mite chu a lau ahi. A launa ziak uh point khat bek um chu la maw, tam lam in le pha pua, hat lam leh lam in le pha pua, hausak lam in le pha pua. Gâl dona ding ah sakol kângtalai thik a thu a thupi neite le hi a, milian ah chun lah bang ti diam, amau khup chan chan ding bep bep ahi ua, Israelte chu milian tak tak Kanaan gam ah khan hun masa i gen gual ah khan milian tak takte um ahiu, giant i tite kha um ahiu, chu chenna mun chu hi. Ahileh, bangtidan a amau Israelte lau a tui thai zing thei vem i ti chun, zoi zing thei vem i ti chun, mihing hatna leh thilhitheina zaw thei gual lo Pathian thilhitheina na pui in amau ma a na zaw lo ding hung buai ti het tak ah khan, a hatna thazui zosiau kha a kitha ahi ti kha i vak zil thei dan i hi hen lang. Awle, hi a sung ah hin gen mat hi ti deu leh hi tak hi bangti zaw ti i vak gen khawm ding oi zai um zaw. Nana ka vak gen point kha le discussion a i vak gen mat hi chu pansak thei hi, nok bêk lo leh lah kei kei ding ti um pua'n tin maw. Um bêk lo maw. Ahileh, zillai masa a bul lam pek leh, a masa pen kha revision vak nei vak i tin, question neu khat vak kidong i ti ve. Joshua khan min pani a nei a, min masa kha bang a hem zia, a min um zia kha bang a hem le, numei lam pawsal lam kuai ta le he hen gen zing i ti ve. A bu en khal lo in, he ve. Hosea kha min um zia bang a he le, hukdamna maw, Hosea kha hukdamna tina hi. Mosi'n a min a sanpi kha Joshua ahi. Joshua min um zia kha bang a he le, a min um zia kha God saves, Lalpa'n a hukdam hi maw. Numeite hi memory bank u le hoi thei lo hin tin, en man lo hi lei dot le le hung dawn hi dik te te u, pastor um ma ma zing a, amau hi kochuam khaitu ding le hi le hi. Hi ka vak gen ngen la, gen nop de dot nop a hem bang a hem i gen khawm ding uh kei chun, va hil thung e chu ve ding hil thung thei thung le in ti lam ai e ti a, gen chian dingin i muan hoi tak tak u ka te le u muan maw, amau le hil chian piak thei u. Hi kha um lo ahile, châng vak a lut dingin kisinsa i tin u. Zia châng vak a i lut masang u chun, genkhawm ding pen hi i la genkhawm sek pua, zia hi genkhawm ding a hin lut le hin ka nuam a. Zia hi debate type deu dan a chia dingin ka mu. Tulai a burning topic, burning issue ti tawhbang deu dan ahi. Genkhawm ding a hin tu hun a hin Lalpa'n thilmak, miracle a bawl sek nalai em ti, a bawl sek hi ti a, Bible a supporting verse hansan ding ei. A gen thei le um intin, a bawl ta puai ti a pansan ding le um intin, Bible thil leh, thil taktak leh, he taktakte le a kimial buai lak zing u. Jawlnei kiti bang le tu hun a ding a um talo ahi ti, Pathian in jawlnei koi zing nalai ti kimial na, nasa ma ma hi kit a. Gen nuam i um diam u? A gen nuam nuam ding a gen ding di aw. Jawlnei neu cha hi, Sunday school zil lai u hetna i belap pitu hi, hi ka khan mi gen ding a puai tin, kan lei lungthim sung a um kha, kuama um lo hi la ding a gen zat zat mai ding ahi. Awle, chuti ahileh châng va ka lut tai tin u. Lalpa la Pathian un malai a tuipi san ka gâlkai masang siau a tuk tan gual a khan, Lalpa la Pathian un Jordan lui tuite haw chule la masang un, la gâlkai masang siau a kan tansak in, ti ahi. Zia hi vêl ni vêl thum a hem gen tin u, zaw tak chuleh zawna lam ah lut ding i hiu a. Zia masang ah chun, tuni Sunday school zawna i bawlpiak dingin, i local chairman Upa J S Kailal in benediction ei bawlpiak intin, ei genpiak intin, zia chu hun zawna hi dingin ama i vak kihetsak lawk ahi, i vak hetsak lawk ahi. Ahile, hung gen ka tin, zia hi kuama um lona hi a sau thim a haksa mai thei hi inla, kizil tin u gen ham a mi tin u maw. Sau kigen dot dot ding ahi a, baihat le haksa ding ahi. Dan ei gen gual a khan, Lalpa la Pathian un ti pen hi a puteu pateu ahi va, a gennau hi a tu a chateu khangthakte hiu ti kha hizing kawm in zil le hi. Lalpa la Pathian ka gen nung nung dan le hung zui a. Ken hung gen zo ka tin, ka chawlna kipat in nang hung gen kit unla. Lalpa la Pathian un malai a Tuipi San ka gâlkai masang siau a tuk tan gual a khan, ti a le. Lalpa la Pathian un malai a Tuipi San ka gâlkai masang siau a Lalpa la Pathian un malai a Tuipi San ka gâlkai masang siau a tuk tan gual a khan. Lalpa la Pathian un malai a Tuipi San ka gâlkai masang siau a Khatvei gen kit ngai ti. Lalpa la Pathian un malai a Tuipi San ka gâlkai masang siau a tuk tan gual a khan, ti a le. Lalpa la Pathian un malai a Tuipi San ka gâlkai masang siau a tuk tan gual a khan. Lalpa la Pathian un Jordan lui tuite chu le la gâlkai masang siau la ma-âng un a kang tansak hi. Jordan tuite chu le la gâlkai masang In ti hi ka ti. Lalpa la Pathian un Jordan lui tuite chu le la gâlkai masang siau la ma-âng un a kang tansak in, ti a le. Lalpa la Pathian un Jordan tuite chu le la gâlkai masang siau la ma-âng un a kang tan sak in. Khatvei kit. Lalpa la Pathian un Jordan tuite chu le la gâlkai masang siau la ma-âng un a kang tansak in. Liang in gen khawm i tiu, kei pang aw. Joshua bung 4 chang 23. Lalpa, chang 23. La Pathian un malai a Tuipi San la gâlkai masang siau a tuk tan gual a khan, Lalpa la Pathian un Jordan lui tuite chu le la gâlkai masang siau la ma-âng un a kang tansak in. Kipak um a. Hi cheng chun zo hi tin u, tu'n i hun zawna dingin i local chairman Upa J S Kailal in zia tak hin benediction hung gen ti kin tin, zia chu i hun zawna mai ding ahi. I leng un ding hi tiu a. Pauchap hi tiu. Mangthai hi lai aw, a Chapa neisun hung sawl a, gitlo thim nuai a ei tandoktu Pa Pathian leh a thisan man tam tak a Pa gam a khua leh tui leh thiampu i siamtu i Lalpa Jesu Khrista kiang ah chun, lei ah kochuamte pat in lopina, chawihoinate khuksak in um hen la, a hung kitna ding ah ka kochuamte a Thagau Thiangtho pawlna leh kaihuaina tu leh kumkhua'n la chung un vuk in um zing ziang ta hen. Amen.